هر فاجعه‌دن آرتیق حددن چیخان آجلیقدی. شرمنده‌لیک آلتیندا ائولر ییخان آجلیقدی. آجلیقدا نماز اولماز، آجلیقدا وفا قالماز. هم کعبه چیخار یاددان، هم مروه صفا قالماز. آجلیقدا هم اسلامی، هم مذهبی بوشلارلار، هم دینیدن آد قالماز، هم مکتبی بوشلارلار. بیر عده بو آجلیقدا اؤز منفعتین ایستیر. هر یولدان اولور اولسون، تخت و سمتین ایستیر. به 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 به، بورا باخ سن الله. دیرینه بیر عادتدی، تن‌پرور تن‌خواهی. پست اولدو، سمت اولدو بیر عده‌نین اللهی. پست اولدو، سمت اولدو بیر عده‌نین اللهی. اللهوزا مین لعنت، ایمانوزا مین لعنت. شیطان معظم‌سوز، شیطانوزا مین لعنت. شیطان معظم‌سوز، شیطانوزا مین لعنت. آدابوزا مین لعنت، اصحابوزا مین لعنت. بازیچه‌دیر ابلیسه محرابوزا مین لعنت. خلقین باشینا آلدوز، نیرنگوزه مین لعنت. اقبالوزا مین لعنت، اعمالوزا مین لعنت. بنیادوزا مین لعنت، افرادوزا مین لعنت. حلقوم عدالتدن اجدادوزا مین لعنت. هایدی! لبیک یا اباالفضل. های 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 های. لبیک یا ابال. ایکی الیوی قالخیز، ایکی الیوی.